Wu madh yan kì ri nying Yëso Krïstø wë, en radh ror. Jwøng-a ácwäj mal ki piny, ácwäj jamm-a nen ki møg-a ba nen. Yëso Krïstø wë. Pwøj ba mø gøn. Keny-a døg wa, nyi døg gøn, wa ki rab kët, kì nywag mi gøn, men-a nyi kääl par gø man. Ákööb kì cyäng møg-a pödh kì jammì ban. O jammì gïr kì kelli gen, ákööb a yi kwøbb-a kal. De dicyängtïn. Wööd men-a kääl-a ba nywag kì yïn dicyängtïn. Köbb-a yi kwøbbi kipe kinni, ogwøg mi men-a mëggi Jwøk. Yï tyam kì yij gøn. Yï otyam adi? Ángø dwaddi gwøg yïn mødi? Kì gwøg men-a mëggi ni Yëso Krïstø wë. Ángø dwaddi yï? Yëso kang-a bëëd nu ceg ki gwøg mi køn. Ba kinni e ri gø otwönen. Otwön rømmi ni ákääl mal a wëy kwër yi køn. E møg-a cyäng 40 wär ki dicäng. I bong ki cyäng men, bong pi ma madhen. Da jamm-a däg. Ma kal nget man, ma rang gøn Yëso, ma pany gøn Yëso Krïstø wë. Wëy, ma ba wëy cyäng. Ki wëy ma nyodh røw, ki wëy law. Cøl nyi ca kwøb kinni ya, kinni da cöög, meny cøl dhøg dhanhø. Ka gø nyi nyin. Dhanhø ma bëëd døøj. Ka kì cän, á rëny. Rëny gø menani, wëny ying yij law. Gen ja kwøb kinni dhanhø menani. Ki dyër, á bëëd ba dhanhø mø døøj. De gwädh gøn yij law, e da dhøg gøn men-a ócuddi ki cöög. Wa bur Jwøk. Da gïn mø dwaddi yïëy ogwøg wa. Ogwøg mi en. Ba kinni ji yiel. Dhanhø men-a kømmi cøl kinni dhøg gø á cud ki cöög. Kwøb ni nyi kwøb gen kì bang ka bëëd kinni ya. Dhanhø menani, en a diyiel gøny. En a ngedhø ji. En a røm. Kì cän, gïn-a rømmi ji yi køn. Ba kinni ádhäl ki gwøg yi køn. Wa a ying bur Jwøk, wa a yøl bur Jwøk, da gï piny mø dwaddi gwøg e wa. O, kipe ogwøg menani gwøg wa, kwøb møg a dwaddi a kïdhi be nywag dicyängtïn. Ya dwaddi yïdhi kyënin. Wïy yï ónëngi Yëso Krïstø wë ki teg, ki lwøng, men-a ólïng wööd men-a nywag ya ki yïn dicyängtïn. De kang-a bëëde, yan óceg ki nywag ki yïn kì wööd menani. Da wöör mø dwaddi yan ólïng yïn mød, kang-a bëëde, wööd menani, yan óceg be kwøb kì yi køn. Okööb kì jammì ádäg. Kì tyel mal, ba kinni wa ko bögg. Ryeew gen, ba kinni wa dwaddi tyääm. Dägen, ba kinni cwöl Yëso yij bëëd. O dhanhø jagen. Kipe ogwøg mi gwøng-a ámëggi yïn Yëso, gwøngani, kän ki nyig gøn. Da jammì dwaddi kinni ge yodi mød. Da tyääm mø dwaddi kinni gwøg yïn. Da tyääm mø dwaddi ko yï mød. Kinni ócwöbø kì yï. Ama wa dwaddi tyam. Nyimia, wa ko böggi kömi piny. Wa dwaddi tyam. Ba men-a tyam wa. Ba dhanhø tyam wa. Ámen-a dwaddi tyam? Wa tyëng-a áyïëy. Ba men ngø a nud kì yij bëëde, kì yij rume, kì yij yïëy mia, a dwaddi tyam. Tyam mia, men-a kän meddi pyëw kì yï wïye Yëso Krïstø. Ba tyam men ngø. Ba men-a tyam. Ámen ba dwaddi ko tyam wa. Kì yij wäny mi Khuruj, kwan møg-a nyingi thønh 7, kwan møg-a nyingi thønh 12, kwan møg-a nyingi dadar 7. En a cwøl-a Moses ni, en a ór o Jwøk kinni okedh ji kääl wäg kì cinggi rädh mi Rïp. En a ór kinni o ji kääl wäg kì cinggi rädh mi Rïp. De kipe o gïni gwøg en, da wëy-a yøw ma tyam en mød. Da jamm-a yøw ma ba jamm tyam, ma kwöng gwøg Jwøk kì bëëd gøn. Ba kinni en ábëëd ojagø yi wëy, ma ba wëy wär. Wëy wär ábëëd jaggi, a jaggi. Wär, á ngø, ábëëd a böggi en. Ábëëd e böggi. Kinni pan-a óri Jwøk en, pan-a óri Yëso Krïstø wë en. Panani, bene pan dwaddi näg. Bene pan-a a päär en, a ór panani. Adi, kwøbb-a kømmi en ki Jwøk pëm men-a gïïr-a köbbi kinni, ya kwïj kwøb, o käbbi dhanhø meg, jammì ni bënn ba kì bang ka bëëde kinni pyëw gøn ábëëde päng yi wär. Ábëëde jag-a wëy lojø yøl wëy wär. Wëy men-a ábëëde jag Musa kì wangani ba wëy wär. Wär menani. Ba kinni Musa áköbbi en kinni yï ba men-a näg yan ølu yudø. Gïn-a áköbbi Yëso. Kinni yïn a yal Musa, ji møg-a dwaddi näg yï bënn kì pödhi Rïp, bong dhanhø ákyel kì kelli di cängtïn me nënn. Mene bøl keny-a átyam wëy wär, men-a ábëëde Musa ojagø yie. Kì keny, Musa átyam. Musa men-a ba dhanhø átyam. Tyam-a kääl-a men? Tyam-a kääl-a Yëso Krïstø wë. Wëy wär ácyëddi wøg yi gøn, keny-a áköbbi kinni kedh. Ka e kedh. Keny-a áwädhi kunani, kipe o ji lwøng-a kääl wäg kì cinggi rädh menani. Kipe o tyëng Israil lwøng-a kääl wäg. Da gï piny ma kwöng gwøgø yi Yëso Krïstø mødi kì pac kenyani. Ba kinni panani ábëëde da jøgø nyi kømmi Cøl kinni ge ba jøgø law. A nyi kømmi gen kinni ge ba jwøk jøgø yien. Jøgø ni, gen a kwöng-a tï-a mød yi Yëso Krïstø wë kì yij bëëd mi Moses. Lodh men-a a ree løg en a thwöl. Ba kinni i pödhani, pödh-a kääl ji wäg en, ji ni ge bëëd kì yïëy ki wëy men-a jagg tyëng pëj, møg-a pyëj ji kì pödhi Rïp. Tyëng pödhani kì bëëd kì yïëy kì wëy-a jagø kì yij jøglaw. Ngädhi mi gen, kì ngädhi mi pödhi Rïp thyew. Ngädhi mi gø bëëd dwøng car kì yij jøg yien ma ying panani. O jøg yien møgani, ba kinni bëëd cing gen da lödh. O lödh møg gen, yï kinni ceg-a løg gen a thöl. Ka bëëd kinni lödh ki gen, yï kinni løg gen a thöl. Ba kinni, ba wär. Ge bëëde ba ji me bögø ji. Ge bëëde ba ji me ci bög yi ji. Kì pac kanyni. Kì bang ngø? Bang gïn-a ngänyø ji kì gen, gïn-a ngänyø ji a gøggi gen. A leng Musa lödh gøn piny. Musa lödh gøn a leng piny kì bøli rädh. Ka lödh mi gøn le løg gen a thöl. A köbbi rädh kinni yïn a yal Musa, bong gïn ma kääl me nyan. Bong gïn me nyan ma kääl yïn. Kipe kinni, da yag møg-a pac kany me di lödh gen, me yï nyi løg gen a thöl. Á ngø nyan yï yien? Bong gïn nyan ma kääl yïn, yïn a yal Musa. Gïn-a ágwøg yi jal rädh menani, ba kinni jøgni bënn, jøglaw bënn, gø cwöl en kì pödhi Rïp. Jøg cing ni lödh bënn, lödh møg-a nyi kinni løg gen a thöl, ge cwöl bënn, ge cwöl yi rädh Rïp. Ka lödh ge bënn leng ge piny, kinni lïdhi nyel mëgg-a ken kì gïn mëgg-a me nyan. O köö yie ka mø gïï piny me nyan yie. Nyudhi en kinni jammì gïn gø gen pädh gï me nyan. Yagni, jøglaw møgani bënn, lødh gen a leng ge piny. Lødh gen, yi gen, a løg gen a thöl. Gïjø men ba ngäng, ba kinni thwöl Musa. Lødh a yï ge løg gen a thöl en, ge mwønyi yi thwöl Musa bënn. Ájug a døg yethi kääl gen. E bong lødh me nud kì cing gen. Menani bene kwøbb-a kømmi Yëso kì yij Luk 11, kwan møg-a nyingi thønh 21 gïti 22. Kinni bong dhanhø me nyi kedhi gøl ngan teg. Ka jammì gø lwønge ki kwany, da ngan-a nyi kwönge ki twöj mød, o jammì ngäny kwany. Kipe o tyëng Israel ki kääl wäg kì cing nget män, o ge yiel. Ba kinni wëy men-a jyääg kì pac kanyni. Ji møg-a ge jyääg wëyni. Ba kinni gen wëyni a cedwøg yi gen. Teg men-a ying cing ge bënn päd. O yod gen kinni da gïï piny me nyan ma bï di cängtïn. Ájug a døg yethi kääl gen. Á lødh bøgø cing gen. Á ngø a gwøg Jwøk Yëso Krïstø wë nøw? Yi gøn-a dwaddi nyudhi ji møgani bënn. Kinni yan ya nud. Yan ya ba Jwøk me nud. Ya ba Jwøk me nënnì. Ji møg-a bëëd ki nud, e ge dwaddi ka yïe ajwøk kì bøø. Kì cyängani, áyod en kinni ajwøk, lødh me nud cingi bøgøn. Ädh men-a be nud kì paanani. Áyod en kinni ájwøk ma be gø ngädh-a yethi tyam mø bënn, ge tyam kì dicyäng. O bene kinni köbbe yïn, kinni bene tyam men-a kømmi Yëso en. Ji ba lwöng wa ki yiel, keløg wa yi yij wëy wa ba tyam. Wa dwaddi tyam mø de kì yij wëy. Wa dwaddi tyam kì yij wëy. Gïn-a ágöög yi paanani, ba ájug gen a kwöngi tyam. Jøglaw bënn, jøg yien bënn gen a kwöngi tyam. O Cøl di cängtïn, yï ge da gaj me nyi gaj gen. Nyi kømmi gen kinni, wadh wïj áwïr ni, wadh thwø. Menani ba kinni liny, liny nyi tyam yi wëy mød. Kwøb møgani kì yij wäny, gen a kømmi Yëso kì kenyni. Kinni kipe kinni yï tyam, tyam nyi kääl yi wëy mød. Keløg yï otyam kì yij wëy mød, ji møg-a gø lwängi ki tyam. Wëy men-a ying yi ji møg, wëy ni olwäng yïn ki tyam, keløg yï otyämø ki yij wëy. De keløg yï ba tyämø ki yij wëy, de wanani wïj ogïr yïn. Bong gïn me lwängi ki gwøg. Kipe kinni meni ba gïn me gøggø ki yij wëy. Gïn-a ácwöb kì pac menani. Jøg yän bënn, jøg law bënn, ájwøk ma ying paani bënn, ge päär ki ji, ge käjj-a bëy, ge jedi pï me madh gen, jedi ød gen kedhi ogwäl, dël gen ákyër, ge cwädh kì yij muuth, ge päär ki ji bënn tyëng podh rïp. Kì cän, wë ajwøk men-a ba kay áthøw. Ajwøk men-a ba kay thyew áthøw. Kipe kinni Jwøk dwa nyudh re. Yëso Krïstø wë dwa nyudh re. Keløg ka da dhanhø me nud me dwaddi kwany kej gøn, cyäng ákyel ba kinni i gøn ónyudh dhanhø menani. Kì kömi piny kenyni, jøg-a jyääg, ri ge nyi tïng ge mal, ka ge nyi kööb, dhey bong jwøk me nud, me ngäny gen. Ge nyi kööb ki kwøb, dhey bong jwøk me ngäny gen. Jal meg-a kööb áwang. Kinni, e yi podh mi gøn, bong ngan a kinni me muuj en. Jang Sudan di cäng tin ya keny? Ya yij mag, ød mag. Tïng røw ba gïï piny mø ba dwaddi Jwøk kì bëëd mi dhanhø. Tïng røw ba gwøng ngan männ. Kì jub keny, keny-a ágwøg wu wïl-a yad ge ba 32, nyel meg-a áköng. Ka e köög kì bong teg me nud ked, me cuggi kwøb ni ki wil. Teg me nud kì mal, me nud kì piny, bong teg me nud ked. Menani ba köng. Jwøk ba dwaddi dhanhø me kedhi mal. O nganani bëëd á en, abøgø ji bënn. Jwøk kej ge ba cu wil. Gïjø menani en a cwöb keny. Ájwøk møgani bënn. Ádøg á gen-a wør kì tyëng rïp bënn. Ádøg á gen-a wør ädh. Musa ácyëddi wø. Kenyni atyami. Kenyni atyami. Ka rängi yïn kì yij wäny men-a cwøl-a Cäg. Kwan møg-a nyingi dadar 41. Kwan møg-a nyingi thønh 8. Ba kinni rädh mi podh rïp, ábëëd yïr a jøg law bënn. Ábëëd yïr a ájug mø gøn. Ábëëd yïr a jøg yïn ni gø jyäng gïn. I gø jyäng yi gïn. Jøg yïn møgani bënn. Gen a tyam. Gen a kwöngi tyam. Tyam a cäg-a kì yij wëy. Ba kinni jwøk kän ki läg. Läg ámuuj á mëgg jal-a jyääg. Läg møgani, ájug bënn bong dhanhø kì kelli gen ma lwäng läg møgani ki ba. Kì cän, akääl nyal cwøl-a Yosif. Yosif, keny-a akääl yi cän, e jøg bënn ge wum gøj piny yi jwøk. Jøg law bënn ge wum tyamø yi jwøk. Yëso Krïstø wë. Aköbbi rädh. Rädh ápëj. Keny-a áløg läg yi Yosif, rädh podh rïp ápëj. Kinni da dhanhø mø bur ki nyel? Ka ji ókud bënn. Ji ókud bënn. Da dhanhø mø bur ki nyel? Ji ókud bënn. Ji ókud ka jug ge bënn. Aköbbi rädhani kinni yïn a jøl nyal. Dicängtïn, ji me opwödhi rïp bënn, ge ya dha tyeli. Ge lïngi kwøbbi. Ya kedø a ying mal mi. Ka kwøbbi yi rädh menani kinni ya kedø a ying mal mi. Ba kinni ájug bënn møg-a pwödhi rïp, ge døg piny bënn. Á ngø pwönyi wa kenyni? Ba kinni Yosif kipe ótyam. Tyam a cäg ájug ákwöngi tyam mød. Jøgi law gen ákwöngi tyam mød. Dhanhø men-a ábëëd ge ójyäng en. Dhanhø men-a ákwöngi tyam. Yosif ba lwänge gwøg ki dhanhø me yïëdi dhanhø me ngädhøn. Yïn a nyi jwøk. Dicängtïn, da ji me ba bøn. Kam ge da nywag ki ji møg-a jyäg. O ji møg-a jyäg en, a kam ge nywag ki gïn en. Yï ge da jwøk møgen. Jalni, yïëd a jwøk me. O yïëd a bun me. A bun ge ka jwøk ge ko ge ja keth. Kì Cøl, bong jang mi nyi jek, e bong jøg jal law møgøn. Gïjø menani, en a gø kì yï wäd Cøl bënn, møg-a a wänhi law, ka ge yïëb ka jwøk. Meni ba ngø, ba bëëd men-a a läg gen. Kipe kinni ge ngäny wøw. Kinni ka jag law, bong law mø nyi wädhi jag yøw. Law nyi jag ka jøg law. De ya dwa yï köbb, kinni jøg law bënn, bong gïn me göggi yïn ba gïn døj. Bong gïn døj me göggi yïn kì jøg law. Yëso Krïstø wë ket, en a cuggi ki yiel. Bong gïn me lwängi ki göggi ji, keløg yï óbëëd a nywäg kì kam wun ki jøg law. Bong gïn me lwängi ki gwøg ki bër dhanhø me ba gïn døj, keløg yï ónywäg ki jøg kømmin kì ba jøg law. Nywäg ki Yëso Krïstø ket. Wë nywäg me nuti kam wun, bëëd a kam wun ki Yëso Krïstø ket. Ya köbbi yïn, yïn a yøl abun. Yïn a yøl ókwër. Yïn a yøl nyi jwøk. Anan, dhanhø men-a ba jagø köbbi ki yïn. Yïn a pyëj en. Keløg kinni dhanhø men-a ni thyew, a nyi pyëj yïn. A nyi dwaddi cïjø kì yïn. Yïëd a jøg law mi gøn. Yïëd a jal law me. Ya ca yï köbb, kinni yïn ki jøg law wu ba kyel kì jalni. Wu ba kyel ki jøgni, kì yï rum jalni. Jal a piny yïn. Gïjø menani, en a cwöb kì yï nyen. Yosif nuddi kääl jwøk gø ki dhanhø me yïëdø wëy me jyäg gø kyel. Ba cuggi bëëd, kinni yï bëëd ki dhanhø me jyäg, o en yïëd a jøg law mø gøn. O yï köbbi ba dhø nyi jwøk. Gïn nyi ba rep. Car ge ki muudh ge ba rep. Car ge ki muudh ge ba nyi rep. Kì wänyi Gwøg Tyëng Wööd. Wänyi mi Gwøg Tyëng Wööd. Kwan møg-a nyingi dadar 8. Kwan møg-a nyingi thønh 13. Da kwøb me nud kì kenyani, me nyudhi yïn kì kwøb møg-a yï ge kømmi yan. Wë wör menani, døg lïngi wa kì. Wa ko böggi kömi piny. Wa ko böggi kömi läb. Wa dwaddi tyam. Wa dwaddi tyam. Kwany-a wa jammì leny. Jammì leny. Ba kwøbbi Jwøk. Kwøbbi Yëso Krïstø wë. Kwøbbi Yëso Krïstø wë. Bene tøngø møge. Bene bïdhi møge. Bene ködø møge. Kwøbbi Yëso Krïstø wë. Nyel-a cwøl á Pilibos, ákedh pac me cwøl á Samara, e kedh be kel wuön Yëso Krïstø wë. Ka wädhi paanani, da jal meng me áyudø paanani, me nying gøn cwøl á Simon. Simon menani kì yij paanani, bene en a ba jwøk me nud kì yij pac kenyani. En a ba jal yadh me nud kì yij pac kenyani. En a ba jal law me nud kì yij pac kenyani. En a böggø ji bënn kì yij pac kenyani. Keny-a áwänhi Pilibos yij pac menani. Ánëngi Yëso Krïstø wë ki teg, ma ágöög gen ki jammì, ma ángängi tyëng paanani bënn. Kipe kinni tyëng paanani, gen ge bëëde ge nyi nënni ki jammì, me ba jammì gïï ngäng. E ji bënn kì yij pac kenyani, bene Simon a ngäny gen. O yïg da yïëy kì yij Simon. O gø köög kinni Simon menani, e ba tegø mi Jwøk. Menani e ba wëny. Pilibos, kì yij pac kenyani, ágöög ki gïï ngäng. Me nu gïn lidh gø tyëng paanani kì ceng ákyel. Kì yij run bënn møgø nyi nënn ge jammì gïï ngäng kì yij pac menani. E kì cen. Ji bënn ge kedh bang Pilibos, ge kedh be nënni ki gïï ngäng men a gøggi Pilibos. Jal cinni, jal yï nyi nënn ge yij cyäng bënn, jal nyi wïge piny. Jal nyi thyew gïn-a ágöggi bang, alunyi bënn kunni kedh-a ji, ji gø en bënn, ji møg-a álöggi bang yij cyäng møg bënn. Alunyi dhwödh-a ke kunni Pilibos. E keny-a ákedh en a wäthi ki kunni Pilibos. E Pilibos ágöggi gïï ngäng, e ka en ki ree olunyi ngäng thyew. Jal-a ábëëd nyi gøggi gïï ngäng. Ka ji nyi ngäng gïn-a gøggi en. Yëso Krïstø wë, ágöggi gïï piny, ka en ka e lunyi ngäng. Mene gïn menani apwönyi ni Yëso Krïstø dicyäng. Ba kinni, wëye loj. Keløg da ji møg-a mø tïngi mal. Ji møgani ge dwa dwøg tadhi tyeli Yëso Krïstø wë. Wëye loj. Akwøbbi Pøøl kinni Yëso wëye loj, othany-a ta tyelun. Ni ka köbbi Yëso kinni, wun e ngen ki tegø me nyönun ki thöl ki yïth. Kì kenyani, bene tyam. Jalni átyam. Ka e ngäng. Ka e ngäng. Ka e ngäng. Jal-a ágöggi gïï ngäng. Jal-a nyi göggi jammì nyi ngängø ji. Jalni álunyi ki ngäng. Atyam. Ji gø bënn, ge dwöög tung di Yëso Krïstø wë. Kì bang menani, ya dwa yï köbbi yïn omya, yïn a nyiimya. Ba kinni liny, tyam a yij wëy mød. Liny, thum a yij wëy mød. Keløg ba tyam yi kunani. Gwøg men-a gwøg yien møg per gøn. Daniel, ba dhanhø ákyel ákyel ji, ba dhanhø ákyel ákyel ji. Ma nëngi Yëso ki tyam. Ka e tyam. Pac men-a di Daniel. Paani ni ábëëd da jøg yän yij gøn. Ábëëd da ájwøg kì yij gøn. Me wør e ädh. Me ngädh e ädh. Kì yij pac kenyni. Me wørø ji, me bögø ji. Jwøk kipe kenni Daniel kääl mal. O Daniel ba dha mi gøn. Jwøk Yëso Krïstø wë nu yïëy. Kenni Daniel be be gwøg. Ki dhanhø me yïëy da yïëy kì yij wëy loj. Kì bang menani, a muuj Yëso Krïstø wë ki läg, a mëgg gø ghäth. Ka jøg la óbëën gø cwöl en. Ka jøg la óbëën gø cwöl en. Ka cwöl gïn. Ka gø köbb en. Kinni ya da läg ma läg yan. De gïn wede a yï wun. Ba kinni ya läg angø. Köbbu läg møg-a a läg yan. Köbbu ge yan. Jøg la óbëën ge göggi ma ngäng. Gïn-a ákwøb gen. Áköbbi gen. Kì yïn yi yøl ädh. Men-a gïn-a ámï yien. Gïn-a nu kwøb ki dhanhø cäng ákyel. Bong ädh ma gïn kwøbbi ni ki kwøb. O gïn men-a ngänyø ji. Ba kinni ngan-a läg ki läg, läg nyi ceg-a waaj en. O ge bäg. Yi jaggi nyi bäg. De anan, kwøb møg-a kømmi yïn ge ba käjji gen. Kì cän, a köbbi ki räth kinni, yïn a yøl räth. Bong dhanhø, kì kömi piny keny, me cuggi läg møgani ki kwøb. Keny-a áköbbi gen nøw, Daniel ákyër gen. Kì cän, a köbbi gen kinni, da jwøk mø nud, me cuggi läg møgani ki kwøb. De jwøk møgani tø. Tø ki wa keny. Jwøk ceg-a ákyër yi ájwøk. Jwøk ceg-a ákyër gen. Kì cän, ákääl, ceg gwøg kì räth, kinni näg ájwøk. Jøg-a nyi näg ki ji, a nyi cwäg, ge ceg ki näg, ge ceg ki tøg. Ama Daniel ba kwan thyew kì yij rum räth menani, kinni ba ákyel kelli ájwøk mø pwödh mi gøn. Ádway, dwaddi lunyi näg. Aköbbi nyel-a bïbe källi, a kïdhi be näg. Kinni ángø ci bëëd racøn. A bëëde kwøb tegni, a näg ji ki näg mø pär ki men. Kì cängni, ba ájwøk gïn-a näg. Aköbbi nyelni, kinni de yïn, ba yum gen, yum näg men-a näg yi yen. Ka kedhi muuj yan räth. Ka Daniel kääl ka muuj räth. O kwøb ni ngäny yïn kì yij wäny. De gïn men-a kääl e kì kenyani, ba kinni, Yëso Krïstø wë, nuddi yïëy kinni o Daniel göögø ki dhanhø. Me yïëde yïëy kì jøggi wëy loj. Me yïëde yïëy, me kam ge nywag ki jøggi wëy loj. O bene gïn ni en a köbbi yïn di cängtïn, yøl ømya. Yïn yøl nyimya. Ba kinni, yï ba cuggi gwøg ki dhanhø, me yïëde jøggi law mø gøn yï ko yï ba nyi jwøk. Jøggi law møgani ge dwaddi yiel. Ge dwaddi yiel. O gen dwaddi yiel, ge yiel a yï men, ge yiel a yï. Ájwøg-a wïy näg, kipe kwøbb-a kääl leb Daniel. Daniel en a kyëëd, kinni yum ge ki näg, da jwøk mø nud. Jwøk mø kømmi gen ni da jwøk mø nud, ba jwøk ákyel nud. Bong jwøk mø ngeny, ba jwøk ákyel nud. O jwøk ni, nud ki piny keny, nud ki wa. Ma ájwøk mø nud ko jwøk ni, jwøk mø ngi läw. Ájwøk áyiel yi jwøk Daniel, men-a bany gen. Ya dwaddi yï köbbi yïn a ømya, yïn a nyimya. Ba kinni ji ba tyam. Ji ba lwøngi kääl wøk kì cing wëy loj, keløg wëy loj ba timi møt, keløg kwøb møg-a käjji yï. Kwøbb-a köbbi Yëso kinni bong dhanhø me nyi kädhi gøl-a jal mø teg, ka jammì lwønge ki kwany. De gïn-a nyi kwönge gwøg møt, pathi jammì jalni. Ba kinni jalni en a kwönge ki twöj. En a kwönge ki tyam. En a kwönge ki twöj møt. O jammì gø kelli mø twöj. Yëso ca kwøbbi kinni ya. Ji møg-a jaggi wëy loj, ji ni ba lwøngi kääl kundi en, keløg wëy loj ba tyam møt. Di cängtïn, da ji me cwøl-a mustasharin ad-diniyin. Mustashar ad-dini mi jaak, mustashar ad-dini mi hakim, mustashar ad-dini mi muhafiz, mustasharin ad-diniyin. Møg-a nuti cyängtïn. Ya köbbi wun, keløg wu ba mustasharin mø Yëso Krïstø ki dyër, jalà nyi köbbi istishara yi en. Ba cuggi bëëd ka ngø da nywäg ki jøg law. Ba cuggi bëëd ka ngø da nywäg ki jøg law kì däg. De kì bang ka bëëd kinni wu ba bödh ákyel ki jøgani. Wu ba ákyel kì yï rum jalà jag. Kì yï rum wëy-a jag. Kì yï rum wëy-a jag. Wu ba ákyel. Kipe kinni yï da ájwøng gøn. O yï ba dhanhø ákyel kelli jwøk mø dhiyø. Wëy ni dwaddi tyam. Lëj meni dwaddi tyam yï mød. Kømmi Yëso kinni bong dhanhø me nyi kedh be kwany jammì jal me teg. De jalani a nyi kwöng ki twöj piny mød. Jalani a nyi kwöng ki twöj piny mød. A kwöng ki twöj piny. Ka rum mi twöj piny, o twöj o kwany. Twöj kì men-a jyäng re. O kì cen, e um o twöj. O twöj mi um o kwany. Yï o cigø cigø kääl wøk kì cing. Daniel, ájwøk áyiel Yëso kì cing gøn. O kì cing Musa, ájwøk kì pac menani. Räth men-a köbbi Musa kinni jwøk kujan. Jwøk ba men, jwøk kujan. Räth men-a köbbi nø. Räth menani, áköbbi ájwøk kinni men ba cing jwøk. Much, path kinni jwøk bøgø bas. De ba kinni men-a jwøk nud. O jwøk meni yï da cing gøn. Ájwøk ki ri gen. Møg-a bëëd gen ngädhø jalani, yï jal rip, a bëëd wïj ko tïnge mal. A köbbi ki Musa kinni men-a jwøk meni bøgøn, jwøk kujan. Ájwøk ki ri gen gen a köbbi räth menani kinni yïn a yøl räth. Menani ba cing Jwøk. Men ba cing Jwøk. Meni nyodhø kinni, ájwøk ki ri gen, gen a köbbi wødh. Kinni da Jwøk men nut. O Jwøk ni jyër a cing gøn. Tyam men en. Keløg a jal law men nut kì paani, kedhi ni o tyam. Ji møg-a ying pac menani, ge ca bënn tungdi Jisøs. Ge ca bënn tungdi Yëso Krïstø wë. Ge ca bënn tungdi Yëso Krïstø wë. Men ba bene wud. Men-a wud men-a köbbi yïn dicyängtïn. Kì bang menani, yïn a yøl ómya, yïn a yøl nyimïa. Yï dwa rum kì rang-a rang Yëso, e wëy loj kì jamm-a däg. Yëso árang kì jamm-a däg, e wëy loj. Árang ki kwøb gï cam. Árang ki kwøb nyodh røw. Árang ki kwøb law. Áköbbi kinni ya, kinni keløg yï ba wä Jwøk ki dyër, kït men-a cing yïn løg e ba gï cam ma yï da käj. Bene wëy cyäm. Bene wëy cyäm. Wëy a ngäny cøl. A cwøl, a kømmi cøl kinni yï ba cög. Kinni dhøg jaag-a kïdhi ki cög. Dhøg gøn a cïdh, a cug ki cög. Wëy cyäm. Wëy cyäm. Yïn a yäl pëjji mi buri Jwøk. Keløg wëy cyäm nuti turin, nuti tyamin. Jamm-a kääl kì kengi Jwøk, e ba gëdh, jammì ni ca cami ceth, ama wëy cyäm nuti kì yï. Tyëng-a buri Jwøk, møg-a ba pëj, keny-a jaggi wëy cyäm, ba ngø gwøg gen. Ba kinni yi keng, kwï keng-a kïr ki wäg. O gwøg ba kyel mi løg, o ge yïdhi ki ngyëny. Wëy cyäm en a nëngi jøgani ki rum. Kinni o keng, buud keng, kïr wäg. Wëy ni gen nuti cyängtïn. Da kengi Jwøk me nuti ma kïr wäg dicyäng. Keny-a keng møg-a Jwøk nuti ma kïr wäg dicyäng. Kipe kinni o ge kän ge ki ngyëny yi kengi Jwøk. Pathi kinni o ket. Ngyëny a kääl yi kengi Jwøk, e ba gëdhi møg-a Jwøk. Ngyëny ni ke kääl yagani. Yi ke kïdhi ba løg. Kipe ngø? Kipe ni ngø wëy cyäm. Gen a nuti jyäg. Wëy cyäm. Wëy cyäm, jammì nyi Jwøk ca camin. Keløg ba tyamin. Ji møg-a yï ki jaggi wëy cyäm menani. Ji ni ba lwøngi ki kääl wäg kì cing wëy cyäm menani. Cög men-a dhøg yi en kääl wäg mød. O yag o yud dhug meg, a dhøg gø cut ki cög. O cög menani, yï lwøngi kääl cög menani wäg kì dhøg gøn. Acam ki ba ngur. Cög o kääl wäg kì dhøg gøn. Wëy cyäm dwaddi tyam. Keny-a áköbbi Yëso, e köbbi dhanhø men-a kääl e ca but. E kääl a yag ángwen. Áköbbi Yëso kinni, orøg yi länyi en. Jøg-a jaggi wëy cyäm, jøg-a nyi cyäm ki yïg, áyod gen kinni kwøbb-a kømmi Yëso en. Ba cyäm mi en reny en. Ádøge kinni orøg dhanhø nyi länyi ka kwøb. O bëëd kinni orøg dhanhø nyi länyi ka kän-a dyel. O dyel men-a ngal, o rem gøn muuj, o yïng o lunyi cam. O anan Yëso ca kwøb kinni, kwøb yøw. Kinni men bëëd gï cam men-a reny en. Men wëy cyäm. Gen-a tyam Yëso Krïstø wë. Wëy cyäm. Wëy cyäm, ge dwaddi tyamø yi yï. Gwøg Jwøk men-a gwøg yïn, gwøg yïn ka pa ngø? Kinni yïddi ki ngyëny. Keløg ba kinni nøw, ba kinni bene wëy cyäm a jyäg yi yï. Yï dwa pwönyi ki kwøbbi Jwøk. Ge pwönyi ka pa ngø? Kwøbbi yiel dhanhø, walà o yïddi ki gï piny? Keløg ba ki pa kinni yïddi ki gï piny, men-a wëy cyäm a yi. Wëy cyäm dwa tyamø yi. Keng-a Jwøk ka pwönyi kì yij kwøbbi geth, kì yij kwøbbi geth, kì yij kwøbbi wël Jwøk. Men-a kømmi ocur dicyäng. Ka athaya ka pwönyi kì yij ocur. Kinni muuj ki ocur. Ba ngø yi pyëwí? Yï dwa ngyëny, o ki kääl ji. Kääl gen, o kïdhi ki kääl gen, o muuj gen. O ngyëny ni ka ngwe muuj ki gwøngø yi. Keløg rummi ba kinni, o yïddi me gwøg yi ki ngyëny møgani, men wëy cyäm a jyäg yi. O gwøg menani, wëy ni dwa tyamø yi dicyängtïn. Kì ri nyingi Jisøs, wëy ni dwa tyamø yi. Kipe kinni, keløg pyëwí bëëd a nøw, kinni gwøg Jwøk gwøg yïn ka pa kinni yïddi kì bang gøn. Gwøg Jwøk ba gwøg ka pa kinni yïddi kì bang gøn. Gwøg Jwøk, Yëso Krïstø wë, gwøg gøn gwøg yïn ka pa kwøbbi yiel dhanhø. Pathi kwøbbi gï cam. Pathi kwøbbi kinni yïddi. Keløg a yïddi, yï ocuggi yïddi ki gï piny. O gwøg ki cingi. Ocuggi yøl yi. De wëy cyäm, dwaddi tyamø yi. Døøg yi pyëwí. Døøg yi pyëwí. Gwøng gwøg yien. Gwøg jwøk men-a gwøg yien. Gwøg yien ka pa ngø? Jammì jwøk mø ying cingi yien. Jammì ni ki mïdhi ka pekø. En a kømmi Yëso. Kinni dhanhø ma bëël a ri gï cam keth. Wëy cyäm. Gen a kwöng-a tyam. Yëso Krïstø wë. Wen dwaddi, Yëso dwaddi nyudhi yïn. Kinni kipe wëy cyäm kidhi be tyamø kì yij ji. Møg-a bëëd en. Ge dwaddi tyam mød. Kì yij bëëdi. Wëy nyodh røw. Wëy nyodh røw. Yëso kööb ni. Kinni yi jøgani, pëjji møg-a bur jwøk kì wangani. Yi kinyi pëggi bøli yay. Wëy nyodh røw. Gwøg men-a gwøg yïn, yi ka bëën ka lëng gen ki gïdhi ki ken. Yi jammì gen nyi ji ka nyodh gen. Wëy nyodh røw. Ka ceth gen kì kel thug. Ge ci ge dwaddi gen ge cwøl jal pwönyø, jal pwönyø, jal pwönyø. Wëy nyodh røw. Ayøl yi wëy cora. Keløg wëy cora ba tyam yïn. Ge ba lwøng yi tyamø kì yij ji. Ge dwaddi tyamø kì yij pyëwí mød. Lidhi pyëwí. Wëy nyodh røw nuddi yi. Wëy a kedhi yi jal a kööb kì ken. Nyøg yøm a kedhi ba kwädh kì ken. Kinni yan, ya ba yan. Yan ca ya twön. O yan ya muuj ki geth. O ya ba pär ki nget. Yan, yan, yan. Wëy nyodh røw. Yan a døøj. E ki kööb kwan, cam kööb kwa jwøk. Wëy nyodh røw. Cang-a yi kwäj. Keløg yuu jaggi wëy nyodh røw. A cang-a yi kwäj. Wëy ni ge ja nyodh gen. Kì bá menani. Wëy ni ge dwa tyamø yi. Wëy law. Aköbbi wëy loj. Kinni jammì møg bënn ge wëggi yan. O ge ca cuggi wëggi ngan wød yan. O ge dwaddi wëggi yïn. Keløg cungi rum piny kì bøla. Wëy law. Wëy law en a näg Yëso Krïstø kì keng. Wëy law a tyam yïn. Wëy jyääg. Jam keng be, yïn a jyääg, yïn a ba jam keng mi jwøk. Wëy jyääg a ca a tyam yïn. Keløg yï ba kööb bong yïn gwøg. Mene wëy jyääg. Dicyäng. Wëy mene anga wang kwøb møgani. Ka kööbe kinni keløg cungi rum piny yan, rum piny. Jammì ni gø wëggi yïn. Dicyäng tin. Kwøb ni okööbe kì pädhi ji, kinni keløg yuu göög ni, yuu göög a gïnani. Keløg yuu göög ni, yuu göög a gïnani. Keløg yuu göög ni, yuu göög a gïnani. Yuu göög yan, keløg yuu göög. Yuu göög yan, keløg yuu göög. Keløg yuu göög, yuu göög yan. Gïn-a ómëggi yan, ómëggi yïn. Acang-a gïï. Ma, kömi piny ki jamm-a yingi gøn. Ba møg Yëso Krïstø wë. Ki wëy lony ni thyew, ba møg Yëso Krïstø wë. Dili wëy lony ni nga kwøb en. Kinni, jammì møgani gø ómëggi yïn. E jammì Yëso Krïstø wë. Dicyäng din. Jammì ba jammì ji. Yï ngan-a di gïï. Ngan-a ni okööb kinni gïï ówëggi yïn, keløg yuu göög ni. Gïï dwaddi wëggi yïn, e men-a gïï kì yï. E men-a gïï piny me ba mi. Dwaddi kony ji wëggi yïn. Gwøg mi wëy lojø. En a köbbi Yëso en. Kinni keløg yuu cungi rum piny kì bøla. Jammì møg-a ómëggi yïn. O ngø jammì ni, ba jammì Yëso Krïstø wë. Acang-a yï pyën. Dhanhø ge jal gøl gøn. Jal gøl gøn, dwaddi pëggi piny ki gøn. Nag-a köbbi ngan-a kinni, keløg yuu göög ni wø pëggi ákyel. Á ngø nud. Keløg yuu göög ni. Gïn-a ni ócwöb. Gïn-a ni ócwöb, keløg yuu göög ni, acang gïn mi ba gïï. Bene tegø wang mi ánäg. Tegø wang mi ánäg gïï ce a kaben. O ba yïëy kinni gïï menani, kwany-a yï gøn ki yöö mi. Dwaddi en kinni gïï menani wëggi yïn ki yöö mi gøn, pathi yöö mi. Yëso ábï kömi piny. Ka bëëd kinni dhanhø, kwany en kääl wø kì cing ánäg. Yëso, keny-a ábëën kömi piny, ábï ka bëëd dhanhø, bëën gøn. Kinni gø kääl wø kì cing wëy loj. Bene gïn men-a be gø bëën en. De wëy loj men-a yïëy a cing gø diji. Á ngø köbbi Yëso. Kinni Yëso path kinøw. Yöö men-a kømmi yien kinni gï jammì mëgg-a yïn. Yöö men-a ba dwaddi yan. Yada yöö nud. Yöö men-a nud o yï yien. Men-a be be nin. Kinni o jammì ji kwany-a cinga. Yöö men-a ba dwaddi yan. Yada yöö men-a nud mëgg-a jammì ni yïn. Ge mëgg-a yïn ka cäng ákyel. Muuj ki gïï piny. Nëngi yan, o yï nëngi yan. Nëngi yan, o yï nëngi yan. Wëy ni ka o jyäg dicyäng. Yëso, ba kinni yï ko pïdin ki pwöny ki dwäd-a wun ádäg. O yï rang ki wänyi árïw. Jammì ni bënn bø rang mø dwøng. Yï rang yïn. Yï rang ka bangø. Gïn nud ba kinni ji møg-a dwaddi, ji møgani bënn, áma ge ying-a cinga. Gø wëggi yïn. Anan. De gïn nud ba kinni rum cungi piny kì bøla. O Yëso, ábï ka pa kinni ji møg-a cungi rum piny. A cungi rum piny, a ómø rum piny kì bøl wëy loj. O ji ni gø kääl wø kì cing wëy loj. De anan, ngan-a ábï be yiel ji kì cing wëy loj. Wëy loj ábï be kwøbbi gøn kinni yïn rum cungi piny kì bøla mød. O Yëso pär ki ji møgani bënn. Bene a wen a wen mi ánäg. Gï anäg dwaddi en mege yïn ki yömi gøn, path yömi. Ya dwaddi yï köbb kì cän. Rang wäny. Köbb-a ákääl ya tin kì wäny mi Luk 11. Kwan møg-a nyinge thønh. 11 gïti 22. Kinni bong dhanhø me nyi kedhi gøl jal tek, ka jammì lwønge ki kwany. De gïn-a nyi kwönge ki gwøg møt. Ba kinni jalni nyi twöje møt. Ka rum gø ótwöj, ótwöj mi gø kwany en. Twöny-a be rey jyäng re. Jalni en a kwöng ki tyam. Ki gïn-a be gø jyäng yi gøn. Jamm-a yøw a tyam en. Jalni en a tyam møt. O gïn me áyi gø jyäng yi gø thyew. Gïn-a ni tyam thyew. O jamm gøn. Jamm lunyi kwany yi cän. Yi bwangí. Kwøbb-a kømmi ya en. Køli dwa Yëso yïël yi kì cingí. Meni yöö en. Tyam wëy cam. Tyam wëy nyodh røw. Tyam wëy law. Jammì ni ga de keløg ótyam yïn, jø yïël Yëso kì cingí. Wuö Yëso Krïstø wë. Ba dyër kinni yï kööb kì wänyi mi. Kinni wun ónëngi yïn ki teg, me nyøn wøn thöl ki yïdh. Ba dyër kinni yï kööb kinni nyingi, nying bënn, ge ya tha tyel nyingi. O nyingi gen wadin kinni ge tyam gen. Ya kwäj wuö Jesus. Ba kinni ji møg-a ge jyäng gen yi wëy lojø di cäng tin. Ya kwäj wuö Jesus. Nyudh ri gen. Ni ka nyudh yi jal rib. Nyudh ri gen wuö Yëso Krïstø wë. Nyudh ri ji møgani bënn. Kì yï ba Jwøk me yïddi kwøb me ying lebi. O ka kööb yïn. Keløg da kwøb møg-a kwøb. Kwøb møg-a dwaddi kedh wëy gen. Ka kööb yïn, bong kwøb me nyi kadh kwøbbi. Pwøj ba møgí, kipe dhwøng mi. Men-a kedh ba gwøg kì wöd mi, men-a nywag ki nyigi en. Wiy nyingi ólej, wiy nyingi ódhøøm gen kì yethi cäng bënn. Amen. Amen. Gïthi Jwøk obëëd ki wun, wu kwøy en, wu nëngi ki teg mi gøn, ka nying gøn olej wun, en cam be.